अरे जीवड़ा री बात म्हारी की के सुनाऊं, कोई नी सुने म्हारी की के सुनाऊं। हे सांवरिया, तू सुन ले रे म्हारी, सिंगाजी महाराज, ये म्हारा घरवाला तो कोई नी सुनता। तो आसरू भजन गई रह्यो हूँ कि कोई नी सुने म्हारी, की का सुनाऊं, मनड़ा री बात म्हारी, हो जीवड़ा री बात म्हारी, की के बताऊं, कोई नी सुने म्हारी, की के सुनाऊं, कोई नी सुने म्हारी, की के सुनाऊं। ई सब तो ब्याव जाए ती स्कॉर्पियो ली जाए, बुलेट ली जाए, अन म्हासरू दी जाए वा सुजुकी। आखी हल्ले वा अन एवरेज भी नी दे। म्हारे 100 रुपया पकड़ै दे कि 20 रुपया दी दीजे तू टिक्का में, अन ई 100-100 का अन 500-500 का मेले, अन म्हारे 20 रुपया दी दे कि ले 20 रुपया टिक्का में मेली दीजे ने, 100 रुपया दी दे कि टिक्को करे लीजे, पेट्रोल भरै लीजे, सब 100 रुपया में सब हुई जाए कईं? खेते म्हारे भेजे काम करना। स्कॉर्पियो ई ली जाए, पैसा हूँ कमाऊँ, मेहनत हूँ करूँ, स्कॉर्पियो में ई घूमे। अन म्हारे पकड़ाई दे वा ठिकरा सुजुकी। पेट्रोल खुटी गयो। अब 70 रुपया को पेट्रोल भराया, उकमें 20 रुपया टिक्का में मेलना, 10 रुपया को पान खाई लियो। अन अब वो पेट्रोल पी गई वा माय रस्ता में, तो हाथ में घिसीन फिर। लाड़ी की, क्यों कि तू दी दे 100 रुपया, तो कईं खाली म्हारे पानी फेरना का राख्यो कईं? बिगर पैसा को दाड़क्यो है कईं हूँ के। कोई नी सुने म्हारी की का सुनाऊं, ए मनड़ा री बात म्हारी कान्हा तुमको सुनाऊं, कोई नी सुने म्हारी की के सुनाऊं। ओ, पी गई होगी सरी पाछी, जाऊं हूँ।